Thilsiam Thu, bung 32. Chang 1. Jakob chu a chia pek a, Pathian vansawlchâkte'n a la tuak ua. Chang 2. Jakob in amau chu a mu phat in, Ziate hi Pathian sepaite ahiu, a tia. Zia mun min ding chun Mahanaim a sak tai. Thupi: Esau jawl lungdamna ding ah Jakob in thilpiak thot. Chang 3. Jakob chun Seir gam ah Edom mite chênna lam ah a u Esau kiang in thangko a sawl a. Chang 4. A kiang in, Ka lalpa Esau kiang in, ‘La suak Jakob in Laban kiang ah malzin ka hi'n, tu chan ah hin ka um zing nalai a. Chang 5. Tu'hin bawngchalte, sabiltungte leh belamte, suak pasal leh suak numeite ka nei tai. La hepina ka chan theina dingin ka lalpa hil dingin mi ka hun sawl ahi,’ va tiu in, ti'n amau chu a vaithâk a. Chang 6. Thangkote chu Jakob kiang a hung tung kit tau a, ‘La u Esau kiang ka va tung un, mi 400 hial hun pui in, nang hun lamtua dingin a hung ui,’ ti a hil tau a. Chang 7. Jakob chu lau in, a lungkham ma ma ziang ta'n, a kiang ah mi umte, belam honte, bawng honte leh sangawngsaute chu hon ni a sua a. Chang 8. Esau in hon khat a tha leh le, a hon dang suakcha thei dingin, a ti'n. Chang 9. Jakob chun, Aw Pathian, ka pu Abraham Pathian, ka pa Isaak Pathian, aw Lalpa, la gam, la chipite kiang ah chia kit ta'n, pha tak in hun bawl nang ka, ei tipa. Chang 10. La suak chung ah la hepina chuai lo leh la ginumna zosiate lak ah hin a neu pen le chang tâk ka hi puai. Zia Jordan lui hi ka tiangkhut bep hi tawh ka la kân in, tu'hin chu hon ni hial ka hi tâk uhi. Chang 11. Lungsiat tak in ka u khut ah kipat, Esau khut ngei ah kipat hin ei huk hing in, naupang pum ah ei thagam khâk ding chu ka lau ahi. Chang 12. Nang in, pha tak in hun bawl nang ka, la suante chu tuisuagiat piaunel simsen lo khop ah a tam gual hin hun siam ing ka, lei ti ta ngal a, a tia. Chang 13. Zia jan chun zia mun ah chun a giak den ta'n, a thil nei, a khut ah umte chu a u Esau â ding ah kipâkman dingin a khen zâk tai. Chang 14. Kêlpi 200 tawh kêlchal 20, belampi 200 tawh belamchal 20. Chang 15. Sangawngsau nawisuk lai 30, a note chiat tawh bawngpi 40, bawngchal 10 tawh, sabiltung a pi 20 tawh, sabiltung chal 10 a koichuam a. Chang 16. Ziate chu a chuam chiat in a suakte khut in a vopsak a, a suakte kiang in, Ka ma'n chiau inla, a hon hon ah kâl nei in chiau in, a ti'n. Chang 17. A lamkaipa kiang ah chun, Ka u Esau in a hun kituakpi ah kua mi la hem? Khoi tak ah chia ding la hem? Lam ah a umte hi kua â ahiu em? ti a hun dot tak leh, Chang 18. La suakpa Jakob â ahiu a, ka pu Esau kiang ah kipâkman ding ah a hun thot ahi. Chuleh, ama le ka nung un a hung hi, ti'n la. Chang 19. Chuleh, a ban a pa leh a ban kit a pa le, gan gual zawmte zosia kiang ah chun, Esau la mu phat uh leh, zia gual ma chun la ti zel ding uh ahi. Chang 20. Zia lo ah chun, La suak Jakob chu ka nung un a hung hi, tiu inla, ti'n thu a pe chiat a. Kipâkman ka piak hin a lung hi dam ing ka tin, zia nung ah chun a mêl mu leng ei lop khâk leh, ti'n a lunggêl a. Chang 21. Chutichun, a thilpiak dingte chu a malatsak ah, zia jan ah chun a lawite lak in a giak tai. Thupi: Peniel ah Jakob in mi a kibotpina. Chang 22. Chun, zia jan ah chun a kipan ah, a zite tawh, a suaknute ni tawh, a cha 11-te chu a pui in, Jabok lui a gâlkai tau a. Chang 23. Amau chu a pui a, lui gâl lam ah chun a kaisak ta'n; a nei zosia le a thak gâlkai tai. Chang 24. Tichun, Jakob ama ngen in a um ta'n; mi pakhat in ama chu phalvâk tiang hial in a hung buan ta'n. Chang 25. A thazo puai ti a het phat in, a malpi gu kisuktuana chu a khoipiak a; chutia a kibotpi lai ua chun Jakob malpi gu kisuktuana chu a kipel ta'n. Chang 26. Ama chun, Ei tha in, khua vâk ding ahi ta hilam, a tia. Jakob chun, Lei maljawl lo leh thalo hial ding ka hi, a tia. Chang 27. Ama chun, a kiang in, La min bang a hem? a tia. Ama'n, Jakob ahi, a tia. Chang 28. Ama chun, La min Jakob hita pua'n tin, Israel hi zaw ta'n a; Pathian tawh mihing la buan gêl ta'n, la thazo ta ngal in, a ti'n. Chang 29. Chuleh, Jakob in ama chu a dong ah, Lungsiat in la min ei hil in, a ti'n. Ama chun, Bangziak ah ka min ei dong la hem? a ti'n. Tichun, zia mun ah chun a maljawl tai. Chang 30. Jakob in zia mun min chu Peniel a sak tai, Pathian chu kimaitua in ka mu ta hen, ka hinna hoi ahi ngal in, a ti ziak in. Chang 31. Chuleh, Penuel a khêl phat in, nisa hung suak in, a hun sal ta'n, a malpi gu ziak ah chun a kibai tai. Chang 32. Ziaziakchun, tu tiang hin Israel suante chun malpi gu kituana, khêl ah thagui umna lai tak a ne ngai pua hi; Jakob malpi gu kituana, khêl thagui lai tak a la khoi ziak in. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.